Xükithe masa, xükithe kukuhou, xükithe kukuhou kumo ipi chekeu. Timi lakhi ye Alhou mtha no akeu lono Alhou ithive masa keu. Aküpülü ipikeu ye kiu kuchou shou pulpe luve akeno. Tile kethono aküpülü ipikeu ye khije khije mu kiqe cheni keu kumo. Aküpülü ye Alhou no patsa kiu pipe qhive tsa akeno. Tipau pülü no papeni keu aküxü akükümsü akuchopu tile isü no pülüni keu Alhou tsa kiqi lono pülü mono pape mono aye tiye paye no lilütsü no shini shikeu kükümsü ghola pape keu akethono Alhou tsa pape keu küpülü kumo ve ake. Timi kutomo no Alhou tsa akükithi vetha mla püzü kübau keu acheni. Alhou tsa ye kübau keu kha, Alhou tsa ye akükithi. Tighenguno Alhou tsa akükithi vetha kulu shi püzü pülü keu no achi pülü cheghi nani. Kodo shi atsa nhethi athi küthü hipau ithi küta shilu masa keu ani. Ike hiye kütsalani keu ghenguno mu kumo, khuna la küpülü momu khuna la ghola pipsa ani keu mu kumo, pipive ani keu mu kumo. Aküpülü ye pütü tano kuaghi no kuaghi mono mu pütü tano papeni shikeu, pülüni shikeu, xüni shikeu ke. Ikemu Ampeu Jisü Khristo küpülümi ye Alhou tsa lo keu ange no, Alhou tsa vetha lüpu, Alhou tsa kiqi lono, pa küxü pepu pülü ishi masa ke. Ike Alhou tsa kiqi lo atsa nhethi küthü ithulu paghini shiani. Ike atüghü no punu kithe, born again. Ike tiye Johan 3 akedo ajo 3 eno 7. Tilehi Jisü Ampeu no Nicodemus vilo. Timi ye punu kithe mokelo ye kungugha lo yekipe ithumla ishi pepuani ke. Ike atsa nhethi tipau ninguno Greek tsa lo jeno genao ipi ani, ike patsa kiqi to beget or to bear, momu produce ipi ani kecho. Punikeu momu, pithikeu momu kukeno iqi kiphe, iqi pherikeu ipi ani. Ta lakhi no anothen ipi ani, ike patsa kiqi from above or again. Kungu ipi ani. Aküthü no genao anothen ipi ani, ike tino born from above ipi ani. Kungugha lono punukeu. Itaghi atsa nhethi lakhi no anageneo ipi ani, ike tino born again. So punu kithe keu ishi tivi ithulu ani ke. Ike atsa nhethi tipau ghokuchopu Jisü no Nicodemus vilo pikeu born again, punu kithe mokelo kungugha yekipe ithumla ipi pepuakeu tsa atsa nhethi tipau Greek tsa lo jeno pai pai ithulu ani. Ike timi lakhi ye atüghü shi pa küpülü huthuni keu ye aghungu lono punu kithe paghi masa ke. Ike punu kitheni ke ghenguno atsa nhethi tipau akhoto akiniu akükümsü kikili, repentance. Greek tsa lo jeno pa metanoeo ipi ani, pa kiqi ye change of mind, momu change of heart, or transformative change of heart ipi ani. Ike tiye akükümsü kikili momu amlo kikili. Tipaqo akikili shive keu tipau tsa pi ani. Hebrew tsa lo jeno pa shav ipi ani, pa kiqi ye return or turn back ipi ithulu ani. Ike patsa kiqi ye ninguno aküxü azükütütü xüsüu chekeu küdau no xaide ghive keu, idechile ghive keu ipi ani. Ike tiye ninguno apostle mi akedo küthü ajo chighi toku lo apostle mi akedo mkutsügho ajo mkulo jeno pa ye atsa hipaqo ithulu nani. Ike timi lakhi no aküpülü huthuni keu atüghü ye pa ye punu kithe masa ke, aghungu lono punu kithe masa ke. Ike punu kitheni ke ghenguno pana xü chekeu küxü ghüzüla lono xakideghi masa, akükümsü kilive masa, tikütau kimiji chekeu lono ideghive masa ke, tisheno aghungu lono punu kithe masa ke. Kughengu ayeghi hipau lo xü pengighenguno timi hipau ye aza hipau lono punu cheni, eno timi lhokhi shipüzü ayeghi hipau lo xani. Ike ayeghi hipau lo timi lhokhi shipu xakeu phimpi hipau ye pusu kungugha lo ilomo ke, eno ilomla ke. Tighenguno Jisü Ampeu no khu khumu punu kithe mo kelo kungugha yekipe lo ilomla ishi pi pipe panke. Tighenguno timi lakhi ye pa eno li küpülü huthunikeu atüghü ye pa ye aghungu kimthe launo punu kithe püzü lhokhi kithe kungugha lo xüve nikeu lhokhi shighi punu mo keta khile ye tiye pa ye kungugha lo umla ke. Ike tina atüghü. Akiniu no xü kithe, revival, Greek tsa lo jeno pa ye anazosis ipi ani, ike tiye anazo ipi keu lono ipeghi ani. Pa kikhi ye to live again, momu to bring back life again ishi pi ithulu ani. Hebrew tsa lo jo pa ye chaya ipi ani. Ike tighi pa kikhi ye restoration life, momu healing, momu spiritual awakening ipi ithulu ani. Akiniu Kükami akedo 13 ajo 21 lo jukelo, timi lakhi thive keu kumo vesü kelo Elisha kumo dilkemtsa xü chile thuve keu ithulu ani. Ike ti pa tsa kikhi ye revival xü kithe hipau ye lhokhi shipesü ngove keqo no thiuve cheghi kelo, qeinaive cheghi kelo, itaghi xü chile ithughi kithelu keu, momu akumto shi kithelu keu, momu atughu lo akumto shiakeu qeinaive pu ijuve chekeu tipau, itaghi pa tholo sa chile ighive keu tipa tsa panke. Ike hili hi punu kithe keu ngo, xü kithe keu kümati ye kütüta ke, atsa nye ti kütüta ke. Ike tipau ithi kütüta shipüzü pulü masa kipu akhoto ani. Kemu kutomo no hipau lo kübau ngo achene. Tighenguno Alhou küdou xakide nikeu ye, Alhou lau xüve nikeu ye, atughu shi kungugha lo xü nikeu, kungugha lo xüve nikeu lhokhi kulo pa masa ke. Ike tiye punu kithe keu. Ike punu kithe keu tipau ye aghungu lono punu kithe keu. Ayeghi hipau lo timi lhokhi shiakeu no hipau ye küxü lo xani keu, kemu kungugha lo xüve nikeu ye aghungu lono punu kithe masa ke. Ike aghungu lono punu kithe nikeghuno timi lakhi ye pa kükümsü, pa ghusho ghili, pa küxü laghi kimiji lo chekeu tipau xakideve pu, tukideve püzü Ampeu Jisü Khristo küdou xakideghi no aghungu lono punu kithe paghi masa ke. Timi khunoqo no punu kithe ve akeno, timi tipaqo no xü kithe masa ke. Kughengu xü kithe ipi akeu ye thiuve cheghi kelo, momu qeinaive cheghi kelo, itaghi atholo saideghi nikeu tsa, hili hi Alhou tsa lo jukelo tipa tsa pepanke. Ike thono hili hi Greek tsa lo pepanke toi, xü chile ithughi keu, momu sa chile ideghi keu, aküxü sa chile ideghi keu, ipi akeu ye lhokhi shimo ketha khile ye ku saideghi nike apiu ai. Ikemu lhokhi shive keghenguno tipau thiuve cheghi aye, momu qeinaive cheghi aye, tipau atholo sa chile ighi nikeu tsa panke picho. Tighenguno timi kümtsü no hipau vethalu püzü pulü masa keu akeu ye, atughu shi timi lakhi ye Alhou mtha no xü chekemi timi lakhi ye aghungu lono punu kithe masa ke. Ipu khunoqo no aghungu lono punu kithelu akeno, Ampeu Jisü Khristo no ighi pu ayeghi hipau lono kuluve mo keu kuto dolo, ayeghi hipau gholo xü achena nikeu, tighenguno pa eno li ye punu kithelu vekemi pa eno li ye xü kithe masa ke. Tisheno Alhou lau kupunu kithe, aküpülü lo akumto shi kithe, aküpülü lo aghithi püxü kithe no tsala kipe küxü lo xü masa ke. Kughengu Alhou tsa no pikeu ye aghungu ye pulopini anikemu ashinemi qake shi tipike. Tighenguno timi khunoqo no Alhou mtha keno panongu no punu kithe paghi masa. Timi khunoqo no punu kithewe akeno, panongu no xükithe masa ke. Ikethono, xükithe ye ayekulumu kumo, xükithe ye achineyemu kumo, xükithe ye amqo lakhi wumu kumo, ikemu xükithe ipi keu ye timi khunoqo no aghungu lono punu kithewe akeno, timi tipaqo no tsala kipetsü lo Jisü ighi mokeku to dolo xükithe masa keu ke, Alhou tsa kikala tishi ithulu ani ke. Tighenguno, Alhou küpülü lo kübau mono, mütsümishei, atüghüu, akiniu shipüzü, tsüghü khü shipüzü, ithi küta shipu, püla ye Alhou kütau ghi achipi kala ghinani. Ikemu Alhou tsa lo kübau ghi, vethamla ghi, aksüna khoshi ghi, püla ke thakle tiye achipi lo cheghi mo ghinani ke. Tighenguno, hiye kuala kütsala angimu kumo, khuna lau pe angimu kumo, momu kütau kükümsü ghola lono pe angimu kumo, ikemu Alhou tsa kikülo, atüghüu, akiniu ani ke. Tighenguno, axine mlakhi ye aghungu kimithe lono punu kithe masa. Khunoqo no aghungu kimithe lono punu kithewe akeno, pa ye kungugha lo xüveni keu lhokhi shive ake. Tighenguno, Corinthian kaku lono pikeu no, timi khuno Kristo gholo kütsü kimiye luve akeno, timi tipau ye lhokhi kithe lakhi shive ipi Corinthian mi akiniu akedo 5 ajo 17 lono atsa tipau vake. Tighenguno Kristo gholo kütsü kimiye luve keu ye pa ye punu kithewe pu, pa ye lhokhi kithe lakhi shive ake. Ipu lhokhi kithe tipau no kungugha lo xüveni keu lhokhi kulo vake. Tighenguno, Alhou tsa lo atüghüu, akiniu keu ani no, eno atsa nheti kütüta keu keu ani no, tipa ithipüzü. Püla no pa ye mütsümishei, keu achipiu, keu no achipiu kumo keno ithipüzü, eno keu no Alhou pülo, keu no Alhou pülo kumo keno tipa ithipüzü xünani. Tighenguno, khuala, chime keu, kübau keu, avihuzü keu aghena pa ye, Alhou tsa kikülo, Alhou mtha mithe kemi no punu kithe nani aghungu lono, khunoqo no punu kithe luve akeno, Jisü ighi mokeku to dolo, pa eno li ye xükithe masa ke, ipi Alhou tsa hipau pesü pilo ani.